Indolengua, ireti ralámuli nirá. Ba'wí iwijála. Tamujé ralámuli nila ko, ba'wí alewémi ju, wichúri akichí inárami ba'wí, akichí o wajisóchi, e'peré jaré mapirijá ralámuli o ajákami, ikéko na'temákremi ju, 'li tibúkremi, mapirijá ralámuli e'perémi chijó. Maé ajákami ba'wichí atémi bilé sinóli, ke a'lá bera maé, mapiriká alewé chijómi ju ralámuli alewáli, mapi a'lí majajása ba'wéchi. Ayéna chijó maé échi sinóli cháti ju benéno etémi 'li ralámuli iwijála tibúmi. Ówame ko wéli ju api machími ju ra'ícha sinóli uja, 'li alewáli ku ayá ralámuli api wikájami ju. Jítela ke namú anelími ju, 'li ka'lá eyéka mapi a'lí wasaló ayéni biléna ba'wí manichi, mapirijá machiwá jaré ralámuli e'peréria, 'li yóma. Re'é pása olwá yóma ba'wí iwijála, sinóli eká welásima a'lí majajárima ralámuli, mapirijá iwijála ripíma a'lí. Jítebla machiwámi ju, tibú 'li najtéami nirá akichí, akichí, bokíri 'li wajisóchi, mapirijá ba'wí alewála. Ba'wí alewáli ko najtéami ju 'li ku'írami ralámuli, a cháti níma mapi a'lí chibolása ko. Mapirijá olá échi ba'wí 'li namúti api a'lí e'perére, mapirijá chijó e'peré. Mapi na'temákuaka a'lí tibují ba'wí a'lí namúti api a'lí e'perére, ayéna chijó cháti níma, 'li ayéna chijó ku'írami ralámuli.